Ite keén guru suda insán dekó na, boro guru. Hon madarasat, hon iskulot foráiye, tuáñra hot fonnaiye. Gor lombor 132. Ini sára are goribar lagi ki di feçai de? Lombor dekái. Há. Kiyá asé na? Are kiyá asé na? Ji há. Eçe ar ki asé na? Ji. Tuáñr gor lombor 132 no na? Ji. Noó, noó, noó. Toi? 100. Ar honto asé na? Añí ini sára to asé de. Accá, accá. Racon dibo bála diya. 132 lombor. 172 lombor, gor lombor. Ar ki age? Tuáñr biya óiye na? Asé na, koi. Biya no ó? Biya no ó. Kua holo? Tab kori dibo, dadi bana hoiye naki? Kiyá? Dandi ki honna hoito? Biya no óile bol dibo? Ó, biya no óile bol dibo. Hon to hoito bana mali? Hon to hoito endilla mok koro du? Accá, tóile fua nai? Fua nai. Thík asé. Thík asé na? Assalamu alaikum. Waalaikum salam, assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ini sára to kessú añára solbi to di feçai to? Ji, ji. Kotó fua? Alhamdulillah, ítara bái boin tin zon asé, Allah dile. Bái boin tin zon. Ji, ji. Tuáñr biya óiye na? Ó bái, hotá hoito lagiyé de na. Tuñí hon madarasat, hon iskulot foráiye, tuáñra hot fonnaiye. Tuáñr biya no óile fuain keén óibo? Há. Biya no óile fuain keén óibo? Tuñí kiyá goró? Tóile biya óiye. Thík asé. Ite keén guru suda insán dekó na, boro guru. Muhabbotor sáte hona hotá goró bái. Tóra bái, bái, bang gori bái, sála to. Te enggá maró, ekká muhabbotor sáte hona bái. Ó bái. Ó bái. Tumi boro guru rasta no, bái, sáhaijjo gori no maro, bái. Sáhaijjo gori. Hé. Hé? Rodi, rodi, rodi bái. Tuñí am folla keno? Na, na, na. Bilari di bela inde. Ar ka guru tumi na tolla. Babu, tóra eçé boi roi ká? Há? Asol bar babu kú boi de, sokol babu loi no mili rote. Tóra babu no mata, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo.